AnakNa, bage me keleng ate Tuhanta, nandangi kita buah ateNa, malem tuhu ban keleng ateNa. Bagi lau maler i deleng nari, maler kusuah la lit peltepna, bage melias ate Tuhanta, nandangi kita buah ateNa, malem tuhu ban keleng ateNa. Shalom, mejuah-juah, selamat pagi man banta kerina. Sope kita ngaloken kata Dibata, mari ras kita ertoto, toto kita. Isehken kami bujur man bandu, o Tuhan Dibata, i bas pemasu-masundu kegeluhen kami. Iatankenndu kami bengket ku bas wari si mbaru, i bas dame ras mejuah-juah. Janah sope kami ndalani kegeluhen kami i bas wari enda, e kami ngaloken katandu. Pasu-pasu kami, sandu si badia si ngajari memperlengkapi kami. Gelah katandu e banci ialoken ipakeken kami bas kegeluhen kami. I bas Kristus Jesus Tuhan kami, reh kami ertoto man bandu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, nande bapa turang senina, kata Dibata si jadi renungenta ibuat i bas Matius 19 ayat 14 bagenda. Nina Tuhan, E maka nina Jesus man ajar-ajarNa, "Pelepaslah danak-danak e reh ndahi Aku, ola ambati ia, sebab man kalak si bagi enda kap kinirajan Surga terjeng jenda." Perpulungen si nikelengi Tuhan, lit sada ungkapen bijak nina, bagaimana kita memandang ntah pe memberi nilai terhadap sesuatu akan sangat mempengaruhi cara kita memperlakukan sesuatu itu. Artina maka, adi sada hal ntah pe sada benda berarti ntah pe meherga man banta, enggo pasti sikap si bahan, enggo pasti si pekena-kena, enggo pasti si tamaken i bas ingan si mehulina ka. Bage ka maka kami, i bas kita memandang ntah pe ngidah keberadaan anak-anak bas kegeluhen enda, baik i tengah jabu bage pe i tengah-tengah gerejanta GBKP enda. Ise kin anak-anak e man banta? Apakah anak-anak e hanya menjadi sekadar pelengkap i tengah-tengah keluarga, si ngataken maka i bas kehadiren anak kita diberkati, keluarganta jadi keluarga si kuh, seh toto ras sura-sura, kerina sangkep nggeluh tupung kita erjabu, jumpa tuah anak dilaki anak diberu? Atau lit pemaknaan si lebih mbages asa si erbanca si mbabai kita? Banci memperlakuken anak-anak si ibereken Dibata jadi pasu-pasu bas kegeluhen ras jabunta enda, rikutken si ngena ate Tuhan. Bage pe mungkin i tengah-tengah gerejanta, uga kita ngidah keberadaan anak-anak ntah pe si igelari KAKR. Apakah sianggap ia menjadi golongan, tanda kutip, ban kami kelas dua i tengah-tengah pelayanan enda? Seh maka maun pelayanan KAKR enda ianggap labo pelayanan si menjadi prioritas, megati iabaiken. Janah enda banci sinen piga persen kita tep-tep tahunna menganggarken anggaren runggunta untuk mendukung pelayanan anak KAKR. Bagaimana kita memandang dan memberi nilai terhadap anak-anak itu? Kata Dibata si seh man banta ncidahken bagaimana Yesus memberi nilai si cukup tinggi nandangi keberadaan ras kehadiran anak-anak. I ja tupung paksa si e, terem kalak reh njumpai Jesus, termasuk danak-danak pe. Janah lit orang tua enda maba danak-danak enda gelahna ipasu-pasu Jesus. Tapi olang-olangi ajar-ajar. Banci saja mungkin iakap ajar-ajar keberadaan kehadiran anak-anak enda mengganggu Yesus, erbansa latih iakapna. Itambah ka memang budaya Israel paksa si e menganggap bahwa danak-danak enda adalah golongan yang tidak diperhitungkan. La mendapat tempat i bas masyarakat. Erkiteken ianggap la nga lit status sosialna. La erpengalamen, la ertanggung jawab ras si debanna. Tapi Kata Dibata wari enda ncidahken maka i bas larangen si isehken ajar-ajar nina Jesus, "Pelepas. Ola olangi, ola ambati anak-anak enda." Artinya Yesus memberi tempat si meherga nandangi anak-anak. Jesus memberi penghargaan nandangi kehadiran anak-anak. La erndobah kalak si dewasa ras anak-anak i adep-adepen Tuhan. Bahkan itambahi Jesus, sebab kalak si bage nge si ngaloken Kinirajan Dibata. Ertina labo ngatakenca maka kerina anak-anak masuk surga, lang. Tapi karakter anak-anak enda harusna menjadi karakter polos, apa adanya, la pekulah-kulah, la mbue tehna, neko-neko bas kegeluhen enda, geluhna bergantung nandangi bapa, orang tuana. Ya. E maka sekali enda, i bas erpagi-pagi enda ipersingeti kita. Ise kin anak-anak e? Adi ninta anak-anak e, e me pemere Dibata, rikutken Mazmur 127 ayat 3, barang pusaka milik Tuhan. Tentu lit je tanggung jawab si mbelin guna njagai, mpekena-kena, guna ndidik, mpembelin-belin, engkelengi, bage pe mbabai anak-anak enda rikutken si ngena ate Tuhan, mempersiapkan mereka menjadi generasi yang betul-betul erkemalangen man Tuhan, jadi kemulian man gelar Tuhan, memiliki karakter Kristus bas kegeluhen enda. Bage pe sue ras Kuan-kuanen 17 ayat 6, anak-anak e me mahkota orang tua. Ntah pe nina kalak Karo, buah bara si menjadi kemuliaan, kebanggaan, keriahen ukur i bas kegeluhen enda. E maka arah Kata Dibata si seh man banta ipersingeti kita kerna piga-piga hal. Si pertama lebe, marilah menjadi keluarga dan menjadi gereja si ramah terhadap kehadiran ras keberadaan anak-anakta. Sudah saatnya kita memberi perhatian lebih nandangi keberadaan anak-anak i tengah-tengah jabu ras i tengah-tengah gerejanta. Jangan kita mengenyampingkan mereka. Harus ipersiapken generasi enda alu mehuli. E maka sipeduaken, jadiken keluarganta menjadi sekolah utama i bas membentuk kiniteken ras karakterna. Ula kita terlalu sibuk dengan kehidupan kegeluhenta enda sebagai orang tua. Sibuk kita ermedsos, sibuk kita erdahin, sibuk kita ninta ncukupi keperlun geluh. Tapi keberadaan ras kehadiran anak-anak e terabaiken. Lanai lit waktunta ercakap-cakap, lanai lit waktunta ertoto ras ersembah man Dibata ras keluarganta. E maka melala anak-anak enda tercukupi keperluan hidupna. Sekolah pendidikenna pe sikap, tapi kering secara rohani dan kasih. E maka sipeteluken kita sebagai orang tua. Jadilah teladan nandangi anak-anakta, tidak hanya dalam pengajaran tetapi dalam sikap hidupta. Sebab e me si niusih ntah pe si iteladani anak-anak bas kegeluhenta. Ula siolang-olangi ia reh ndahi Tuhan. Artina, siolang-olangi enda labo melarang ia, tapi la lit waktunta ngingetkenca, la lit waktunta ngiahkenca. Bahkan kita tidak memberi teladan kerna uga kin harus nggeluh selaku kalak si erkiniteken bas kegeluhen enda. Jadi akap kami enda menjadi perenungen man banta i bas erpagi-pagi enda. Uga kita ngidah anak-anak enda sebagai pemere Dibata, pasu-pasu Dibata si meherga. Janah kita ertanggung jawab lako nehi kai si jadi sura-sura Tuhan i bas kegeluhen anak-anakta, baik tengah jabu, bage pe i tengah-tengah gerejanta GBKP enda. Tuhan si masu-masu kita. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami bas erpagi-pagi enda, pasu-pasu kataNdu, KesahNdu si Badia ngajari kami. Ngasup ngaloken makeken kata Tuhan bas geluh kami. Bage pe i bas kami ndalani kegeluhen kami wari enda, endesken kami kegeluhen kami man bandu. Gegeh kesehaten kiniteken pengarapen bereken Tuhan, raduken kepentaren ras keriahen ukur. Ajari kami ngukuri ndalanken si ngena ateNdu. I bas kegeluhen kami, gelah arah kegeluhen kami terpuji gelarNdu, kami pe malem ate kami. I bas Kristus Jesus Tuhan kami, reh kami man bandu. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, sehat kita kerina, tetap semangat i bas Tuhan. Tuhan si masu-masu.